Das riecht gut. Guten Morgen. Wo ist Sam? Ich lass ihn erst mal ausschlafen. Naja, wenn du ihn vermisst, kannst du ihn ja aufwecken. Okay. Sam? Was ist los? Oh shit, der verwandelt sich! Das ist mein kleiner Bruder! Scheiß drauf! Ellie, Ellie, bist du okay? Oh mein Gott. Sam. Oh nein. Sam. Henry? Ellie, bleib da. Henry? Henry, was hast du getan? Du gibst mir jetzt deine Waffe, okay? Oh, okay, okay, ruhig. Das ist deine Schuld. Niemand ist daran schuld, Henry. Es ist alles deine Schuld. Henry! Henry, nicht! Boah, Mann. Das is jedes Mal wieder ultra hart, find ich. Da hemmer jetzt die zwee Kumpels mal endlich gehabt. Und dann passiert so Drama. Das is absolut grässlich, zumal ich die beide wirklich gemocht hab, sowohl der Henry als auch der Sam. Aber ja, nach dere Tragödie sag ich mol Hallo, ihr liebe Leit. Und hier geht's wieder weiter mit Let's Play The Last of Us Remastered uff Pälzisch. Freust du dich auf deinen Bruder? Ich will einfach ankommen. Ja, der Summer is vorbei. Ich weiß nicht, was ich fühle. Und wir sind aus Pittsburgh drauße und sind schon in Wyoming akumme. Wie genau se jetzt der Rest vom Summer do verbrocht hänn, um do durchzukumme, is uklar. Fakt is, dass se sich schon im Herbscht agepasst hänn und jetzt e bissel annere Kleidung tragen. Jacke tragen se, beziehungsweise langes Hemd. Und es wern se wohl irgendwo geplündert habe uffm Weg. Und ja, nachdem der Henry und der Sam jetzt leider beide gestorwe sind, müssen mer uns wieder allee, beziehungsweise zu zweit durchschlagen. Dann kommen wir direkt zu Tommy. Und hier gibt's noch die letscht Pischtolewaff. Und zwar der El Diablo, sozusache 's Jagdgewehr in Pistoleformat. Der hat auch schon mal 's Zielfernrohr drin. Also richtig gut die Waff. Das können mer auch später auf jeden Fall gerne mal teste. Und dann gehen wir jetzt mal hier weiter. Und wir wollen zum Tommy. Was ist zwischen euch vorgefallen? Was meinst du? Du und Tommy. Ihr habt euch getrennt, also muss was passiert sein. Wir hatten ein paar Unstimmigkeiten, mehr nicht. Oh, wusste ich doch. Worum ging es dabei? Tommy hat seine Meinung, ich habe eine andere. Und darum war er bei den Fireflies. Ja, deine Marlene versprach ihm Hoffnung. Das hat ihm zunächst genügt, aber wie er so ist, hatte er bald genug davon. Wie war es bei eurem letzten Treffen? Ich glaube, seine letzten Worte waren: „Ich will deine verdammte Fresse nie wiedersehen.“ Ja, klingt doch toll. Und der soll uns helfen? Das werden wir wohl bald rausfinden. Für alle Sammler gibt's hier nochmol en Comic. Mit oder ohne ihn. Wir schaffen das. Fremdelement. Gehen wir weiter. Dann kenne mer das Ding nochmal umdrehe. Und das is Buch Nummer 5. Ja. Da hemmer noch so allmählich bald e Chronik für die Ellie gsammelt, damit se von Buch 1 bis 11 durchgehend durchgucken kann. Gehen mer hier weiter. Und da kommen wir jetzt wieder zu einer Stelle am Fluss, die mol wieder von zerbrochener Zivilisation geprägt is. Zwar hemmer do altes Wasserkraftwerk. Was du siehst, ist ein altes Wasserkraftwerk. Es nutzt die Strömung des Flusses und macht daraus Elektrizität. Wie macht es das? Ich weiß, was es ist, ich weiß nicht, wie es das macht. Okay. Erwarten ach keine Erklärung von mir. Ich kann's euch auch nicht sage. Dann gehen wir hier weiter durch die Messerdeer. Okay. Und basteln uns gleich nochmal Messer. Jo. Dann gucke mer, was es hier Scheenes zu plündere gibt. Jede Menge Zeich. Un jede Menge Zeich vun uns is ach schun voll. Gut. Dann lade mer hier dann nochmol nooch. Dann kenne mer do nämlich ach die Munition uns kralle. Deswege is immer wichtig, dass mer die Munition vollgelade hat. Jo, dann gehn mer dort hie. Un hoppla. Des war jetzt mol was Neies. Un zwar misse mer de linke Controller drehe, damit de Joel do des Rad dreht. Domit hämmer schun die erscht Hälft vun dere Brück dann erledigt. Uff die anner Seit misse mer do driwwer. Wenn wir das andere hochkriegen, kommen wir rüber. So, misse mer driwwer klettere. Un dann geht's do widder in die Flut rei. Ah ne, hab ich mich noch verguckt. War nur Treibgut. Dann misse mer, um do durchzukumme, ich find die Oberflächestruktur vun dem Wasser übrigens grad richtig gut. Dann gehn mer do rei. Hoppla, des war bissel zu früh getaucht. Oder bissel zu spät getaucht. Do misse mer nämlich rei. Un dann do widder hoch, damit mer do die Palett widder rauskriegen, die sich do widder zufällig befindt. Also hoch damit. Un dann kenne mer de Ellie widder en Weg bahne. Okay, Ellie, du musst jetzt. Ich weiß. Steig auf die Scheißpalette. Kurz un bündig. Also, druff mit dir, Mädel. Guckt immer so e bissel wie so e Wasserrad, find ich. Un dann trage mer unser kleeni Wasserrad do zum nächschte Punkt, damit se des Zeich widder runnerkurbelt un mir selwer gehn widder uff die anner Seit, schwimme gege die leichte Strömung a. Na los, dreh das Ding. Un warte. Was anneres kenne mer jetzt a net mache als zu warte. Die Dinger sin bestimmt richtig glitschig, wenn des mol im Wasser drin ghange hat un langi Zeit nimmi bedient worre is. Hey, sei vorsichtig da drauf. Na klar. Ah, jo. Un dann was Optionales. Teamwork. Yeah. Nochmol gehighfived. Dann kenne mer do weitergehe. Sacke do des Zeich ei un gehn do riwwer fer optionales Gespräch bei dem kleene Kinnergrab. Das ist zu klein für ein Grab. Ich hab vergessen, den Roboter auf sein Grab zu stellen. Was mache ich jetzt damit? Ellie. Was? Ich will darüber reden. Nein. Warum nicht? Wie oft müssen wir das alles noch durchkauen? Dinge passieren. Das ist nun mal so. Aber... Es reicht jetzt. Schon gut. Tut mir leid. Gehen wir zu Tommy. Also die scheine ach immer noch net die Sache mit de zwee Kumpels aus Pittsburgh verarbeitet zu hawwe. Un de Joel is wohl eher der Meinung, mer soll's unnerdrücke, anstatt driwwer zu redde. Ich weiß, hab ich auch. Das nächste Eichhörnchen muss dran glauben. Noch ein Stück weiter und dann besorgen wir was zu essen. Gute Idee. Werd schun net verhungere. Außenrum geht's nicht. Wir müssen durch die Fabrik. Do hämmer noch alte, beziehungsweise frische Heilkräuter. Un do hämmer noch alte Bagger, en alte Truck, vielleicht ach vum Militär. Do gibt's noch e Karte vum Kraftwerk. Okay. Dann sin do noch e paar Sache. Awwer ich glaab, mir kenne do ach bei de Artefakte uns nochmol reigucke. Ah, nee. Doch net, des kummt zu ener annere Stell. Nee, passt schun. Mir hän kä Artefakt verpasst. Des kummt erscht zu späterer Stell. Merken's eich äfach mol, weil die Klää hat jo gsacht, se wollten de Roboter noch uffs Grab lege. De Transformer uff Pälzisch. Dann gehn mer hier durch un gucke, was uns do erwart. Wag es ja nicht, die Waffe zu ziehen. Pistole weg, sofort! Ellie, tu, was die Dame sagt. Okay. Ihr habt euch verirrt? Wir wussten nicht, dass hier jemand ist. Wir wollten hier einfach nur durch. Und wohin? Sie sind okay. Was, du kennst die beiden? Ihn kenne ich. Das ist mein verdammter Bruder. Tommy? Oh Mann, Scheiße. Wie geht's dir, kleiner Bruder? Verdammt. Lass dich mal ansehen. Du bist scheiß alt geworden. Wart's ab, das blüht dir auch noch. Das ist Maria. Sei lieber nett zu ihr. Sie ist sowas wie die Chefin hier. Ma'am? Danke, dass mein Kopf noch dran ist. Wäre ja auch peinlich, den eigenen Schwager abzuknallen. Tja, irgendwann erwischt es uns eben alle, hm? Ellie, richtig? Ja. Was führt dich her? Das ist eine lange Geschichte. Warum gehen wir nicht rein? Ja. Hunger? Und wie? Nachdem mer uns jetzt so schnell widder vereint hän mit'm Tommy, würd ich sage, hier mache mer en Cut. Falscher Alarm! Es sind Freunde! Es gab Überfälle. Hier sind viele Räuber unterwegs. In letzter Zeit war es ruhig. Was machst du eigentlich hier? Ich dachte, du wärst in Jackson. Wir wollen das Kraftwerk wieder zum Laufen bringen. Es hat schon funktioniert. Aber eine Turbine ist hin. Es gab hier Strom, Joel. Gab. Wir kriegen das wieder hin. Ja, dann tät ich sage, wir sehn uns beim nächschte Mol Let's Play The Last of Us Remastered uff Pälzisch. Bis dohie wünsch ich euch alles Gute, machen's gut und habt e gudi Zeit. Es werd nach wie vor wieder spannend, grad jetzt, wenn mir uns wieder mit unserm Bruderherz Tommy vereint hän. Machen's gut.